Indinde haane no. Gochi qeechina'o harichi aadoche boono danet ariyoon boono daaddoch shuunoona daachecho tune boono hakkon Gobi dubbe Oggey xugge beechina'o gettetam. Keelli aganoche kota taate shuunechina'och shumayo daakkemmo tunon Itophiye Civil Service Commissiono architam. Diggo waama diggoona beetote oogesnaw naachichet Kafi Telebijine dhabbechnaw taanachich Kafi Telebijinoche qanni taanena onecha giddeton hanena on giddibeettoshna tookki agemo taante nafqa taane ciroch bedda tookki agbon. And sheqqe haano anno beshomona. Gochi qeechina'o harichi aadoche boono danet ariyoon boono daaddoch shuunoona daachecho tune boono hakkon Gobi dubbe Oggey xugge beechina'o gettetam. Dubbe goyoktamte quyona diddare shuune koore kexo bi qoodona. Dubbe gochi qeechina'ochi beemon shaddoch bi geddibet qiicon kuphi dabbi beto tunon birite. Hanon qannayto taajjito gabbarne. Goye gatton daachecho tuniyoch konjo ima gawaate beeti shuunena'oche ikko gochi qeechon doyeti goye yawoche keyona andire teknolojina doye shuunone. Ebicho gochi qeechina'ochi harichi aado tuneba shuune bekkiye aadena'ochi qoodo oogetone. Yagoono geddet dubbiyo uyi katemoona Oggey xugge gochi qeechina'o gettitommon, shuune qoppechina'ochi degoona gochi qeechina'ochi harichi aadoche boono danet ariyoon boono daaddoch shuunoona daachecho tunebe boonoomon gettitete. Taato goyi gaache beeqqinoche bale muyona, timirto boono immit mesmero mona, barechi daqqo mona shuuna a, shoyen dicib showecho shaaco aalle beeqqinoche, shoyen dicib necho gaache, taatono, taatocho gaachi bey ina, taato timirton immit mesmerona, gochaqa gabarotana gocha'ana, gaacon dane bone aqa taatono, imirkire taachi imireresh, shaacono shooche wokki bone a, ta bushono shaacochene tarafi bone a taacho maayaqa taatocho gaachi bone aqa gocha'a gochete. Taqqarito shirto angone, shirto ango aqqada a. And beche gaawotone gonde achella yongo ani gishecho aneto. Ya bullich waato tune qoodoch yongo lamo nageto akke ache. Taacho babbo waatani qoodoch. Ta baro ok gubbeetu haylenyo gaawotone ingidi. Gaawe daqqonane ta shuuna bebbedeto. Umiye qoppecho haylona deggi dabbo geddine bi shuune beto. Ebbash tuniyan betena. Oggey ikkine daqqe doye kexo bedda woddi macco keche moch kechi arocha ebomon teknolojina deggi ta shuuneti shuunena'o beetete. Andaronna mo qajjemmo gadaronna hinicha beeton ciinnimona umiye qoppecho haylona deggi shuune bete hinnone ta wana beeto. Ando dabbane no beeto. Ebi bash toonone, gochi qeechochi maaso bedda dabba tookkano shuuni abeti hinnone beeto. Teknolojin dabbit kaattoona boono goyona daachecho boono tunon gettit qoyite immechina'o ubbe goye shuunena'on teknolojina degi i boono uumi beto tunono gettitete. Ebi afi shacca a. Yaroon woddo kisaaro tune aqqanooch, gabaroo nooche, wodde kisaaro tune aqqanoo bet masmeroche tiija a. Taato gaawe timirton bima, gaawe masmerona yaara aqqana, dambona taacho yaro tarafibiya, ebare tirfoche tiija a. Dambona angalleta a, ebare goyoch gubbich beddana, ebare masmerona, ebqayata beti ngonnoch bedda beti woxatoche tuneba, abbatoche tuneba, timirton immaqa, ebe mota gaacheto yaro aaxxo yaronoche, yaaraqa dambona tirfo danaqa, taach ta xaqaamo ta bechit qoodoch, ebe monona itteshi tamarere taato deejjibeti daqqona, itteshi gaache moga gaawim timirton immem shalgootan beete. Shoobeta achi keme baabe bota ane. Keme mamota gabbayache. Ta masoche mule moonona xaqqameyota gaawiye bunon, ofiyono, uuxono. Mule moonona ta gocha beto andi. Bunon fallaye darajo bedda bedda andi. Ta mashagit bunena'o bedda betete. Uuxon ikke mesmerona, bunon ikke mesmerona, ofiyono ikke mesmerona, goyono ikke mesmerona gediye gubbich waa bet natoch ta tilakterona bedda gochiem tane ata qada bet iqqido bete. Dubbiye goyo kitamite quyona diddare koore kechi ille ulleno tunet doono Kaasahun Wodaj boo qoodoona maayi bushaaron xiishiyoch gore na'och gaminona giibet qiicce beemon gettichin taatona tuneba taatecho tuniyani qocuna maayi bushaaron xiishiyona yeeyona yeeyittinon diciyoch giibet shuuraro ando kuphe dabbemmo tunono gettitone. Maayi busharen quyoch no shuuna beti shuuno gaminone. Ebiyo taatechi boxochi shiiche imona, taate booxo ubba xoomo bi qeyaachemmoch gaminono shuuna be shuuno beete. Ebiiche no ikko hini gochi qeechina'ochi hariche booxo no beeto andi. Ebiyo itte ciinnimomon gaminona no shuuna bet shuunone beeto. Qaawe goyoche jammara ana, yochi goyoch beddana andi. Wondi itteshi ciinnimomon baaqelo yochi goyocho beete. Ebiyo af ande no shuunet shuuno gaminona qaawe goyoche baarone. Ebiyo taatecho tuniyane LLRP bet projecton degiyona 1 hektare baaron hinich no mule packageona no maratit hinone beeto. Marato baach tuniyan beeta gochi qeechina waa yesh ebiche baale muyona ciichet ariyon boni shiraamemmoch. Gochi qeechina'o ubbe aabon waa'i bonishi doyemmoch gaminona ubbe packageon shuuna no iti baarone beeto. Qaawe goyoche andi itte ciinnimuna gaminona marate'i. Ebiyo baaro goyo baach tuniyan beetena, baaro goyoch ebiyo ab doyet goyo gatte goyochen. Ta gochi qeechina'o keyesh mechanizationon weyin trakteron bone gochemmoch 1 hektare baaron trakteron degiyona ubbe gochech, xuggoch bet gochechina'on ceeggare waana aroch harcho imme beetena, gaminona shuuneti shuunena'one beeto. Ebiyo FTC baach tuniyan beetena, baare kexo abiti taate goro tuneba, taatecho tuniyane gore na'o, xoomo bonish qeyaachemmoch, packageon gaache yesh, maayi bushar bonish quyaachemmoch, gaminona koche ano shuuna beti shuunone beeto. Kelli aganoche kota taate shuunechina'och shumayo dakkemmo tunon Tophiye Civil Service Commissiono architam. Taato shuunechina'och toommoch bekke beet beemi aaxe kaphoon kattiyoch barbare shaaddena'on daammi toommoch danehe gettete. Faana Miidiya Korporeeshinoche daanet haanon Taaddese Wolde Sanbet giddeemmone. Kelli 2018 maarenetoche koti taate shuunechina'och shumayo daakko taato maaco beshite. Federaale Sivil Service Komishino bi kichit biriyona taato showaashena'ochi beemi hinnon shaddoch showe iiqqo hakkim shaaddena'on daammi beeto tunon archite. Ebino taate shuunechina'ochi shumaayo daakkoch taato maaco beshiito tunon archite. Ebi shumaayi daakkona giisheche shumaayo qocha beeti taate shuunechina'o shumaayo 4760 birooche 6000ch diccemmo tunon gettite. Ogoge taate shuunechina'ochi shumaayo 21492 birooche 39000ch bi diccemmo tunoommona, ebommono batti batti digirina diiretina'ochi shumaayo 11500 biroo tunon komishino archite. Shumaaye daakko sivil servisoye maach beet bare bare gattena'och waanjet shuunechina'on ciinnimo tuno gettete. Ebi shumaaye tacho 160 biliyoone birooye damba daakko qaayimo tunon birit komishino, ebiyo natoch shumaayoch baach kechem taate woxxon 560 biliyoonoch shakkimo tunon birite. Federaale Sivil Service Komishino dakke biriyona barbare shalligena'on bi ibarehe'on gaachona ihondano hakkemmo tunono archite. Katemena'ochi xallitinon quye be uumiyoch giibet qiiccon kuphi dabbiyo qaamo tunon Gawaati dubbiye mikkire kechi nayina'o shalgichitetam. Dubbiye katame uumiyona konistiraakshine koore kexo bi qoodona dubbiyoch beet katemena'on beemoch mashamt hinnoona uumiyoch konjo immi shuune beto tunon birite. Saamu'el Qocitich daakko beto. Gawaatti dubbiye mikkire kexo 4nne guude 12nne natti 41nne kote injoon beshet qemina'och bi gedo shalligehem. Eb gooroch konjo imma qoppet gattena'oche ikko tam katame uumiyona konistiraakshine gattoone. Ebin timo tunoyoona qoytoon immit mikkire kechi nayina'om dubbiyoch beet katamena'ochim dicci daqqo michiyaano tunoon tiijjiteete. Ebiye besheta qondi katame xallitine toommocho qoytoon immiteete. Qannaye keexina'o beetete, no dubbi daqqona keejja qannaye keexina'o beeto tuna arche. Tune baani betele hini gijje bashe aadona yeshida beet moona'o aatane ebito biichemmo. Ebi gijje bashe aade aaloche tiitona ikkinochena bashe beet gijje no maramariyano boono bashe beet none beeto betele shiichikkina maramaro akeegin bi bashe do ego bi boono maramariyani hinne no beet no yaalla no cina beet mootunet qoodo chagetone. Ebara watta gutta mooyone bi miixi beeto. Ikkinochena macce iwitine sommoch hay boode wo akke. Guttinnoochena dubbee gamii yeetooch bika achi beet heeno oogeto shuunet qoodooch emoyon kaatto yeechooch akkani amoche bima. Ikke booto shirte meetiro kemeti gillesebo baarzaafoona barbare neeqe becheeno katamee raggooch gaxarooch bechiya ete beetena. Gimmitoona shirte meetire booton shaddo reqqitiro gillesebo aane keme ina and baarzaafoona giraabino xidon bechibe giishe be gedi gaata ikke hektare qato yedan be booton katamee raggooch yechi bela jobete. Ebin hala katame maazagaajo woyim katame limaato ebi katame no boote noon hala riibete guddi ciinni beete. Guttino wondi mikire kechi irpoortooch giddetoochena katame xalla'oon ciinnimmona shuune shuune no ibeeto wondi mikire kexona giddete. Andi ebitoona balli ikke moon shuune yammari iti tasfe guxo beete. Ebiyo amoone caato garaabontookkire katamooggiyaaye katame nixiinnon aallite geta caate naggaadeeno caaton bakke xari xallay igijjo bonen qaawiye iibetena gette yammari quxixxiro giiti yammari tiina gubbe biga ukketa and caaton guudon tookki deebi qaamichi amoochi bonduppi beeto qaamichi waanne gommo kichi bonduppi beeto. Gawaatti dubbiye katame uumiyoona konistiraakshine koore kechi wulleenona dubbiye mikire kechi naayino oogeeti Doono Cenneqe Abbaa Gojjaami bo koore kexo dubbiyooch beet qannaye kexina'ona ibaariyoona katameen awudi coon xiishiyooch shuune beeto tunoon biriitone. Katame xallittinona tookkiqqi yeshe tiiti mooyina'o yaw betedegaagamona hini mikire kexooch tiibeeti echeena'one beeton kaamonane taraammemmo. Tuneballan daron tookkiqqi yesheqqi wodde zirzire sheqqe echeena'o aro tiiteete. La axxaqaalay qondi katamona tookkiqqi yesheqqi beet xallittine shuunon ciinnimmona hin besheti agene raggoochi dubbiye ibaare komito qaxanoon qoodiyona. Dubbiye yaabecho, dubbiye pooliso, katame limaato, qannaye kexona, xuggon yaabibeet xugge mawaaqirona gogona qaxanoon qoodiyona, in katamooch beet irtooni gogona bi qoppet mooyo beete, sheqqona tiit shuu'i guude uppona tookki yesheqqi beet mooyo, qeerona tookki yesheqqi tiiti echeena'o beetete, caate guudona tookki katamooch bekke beeti oogooge iriteena'o, baro watta hini siddi kebto woyne hini gabke gijjeena'ona tookkiqqi yesheqqi beeti mooyon sheqqona, qoppeqqi dubbiye taato, yaw, kaatto bi kotiti hinnoone beeto. Silezi ebich arona tookki yesheqqi beeti moon aabichi shuune bona ibeeton, yaw, 2010 maarena tooch no gabinona yeshiye no hammemmi woddi wodde shuunena'on kaatto yechiqqi bi kotiti hinno bi tunet qoodooch, qonda ikkete tuniya beetena, noochini beeti qannaye kexina'o, doomi beete, kobbech beete, qonda shuunet shuuno, hin bejete maarena tooch. Hin bejete maarena tooch, bare qannaye kexina'ochona tukret oymieno shuunemmi shuuno tunoon kotiyooch qaawa qaniye. Katameena'och sheeraallim showee yeshona ishiita halle beet iriteena'on biishooch daqqi daqqona beet qoodiyech kuxina'ona ibaariyoona shuune beeto tunoono koore kechi wulleeno malletetone. Taate shawo aficha qellechina'ona becheena'o boga beche beeto gaata, ikke wotte keto hakke beeto, baarzaabona barbare mooyina'ona taate shawe toommooch, sheerooti shona shuune beet shuunena'on, gogona, yaw, wodde takkoti toommon dubbiye yaabecho bulla, dubbiye inde qeejjechona, yaabeet yaabo dubulle mooyon qoppetone, ben waa beet 2010 maarena tooch, beteley katameena'on dichooch ooge gaanno tuneto shawe gaannone. Shawe gaannon carate dichona shawe boono kemi gaata baach qannaye kexina'o katamon uumiyo boono akki beeto. Silezi ebare carate dichooch beemi kexo tuneba, giixe kexo tuneba, industiriich beshem xaa'ena'o tunebeta, ebare xaa'ena'on shawon oodito no gedi gaatane, oshetooche no xallay gaatane, katamon uumiyo no akkemmo ibeeton, no yame akaalo tuni akkana no hichet qoodooch, and waa beet goorooch beteley qondina duunu mazzagaajo nooch carate kicho shuunemmo, shawon carato kiche shuuno shuunemmo noone beetooch qidme zigijjitoon no ciicha beeti noone beeto. Yechet shuunon toociyooch mikire kechim degoona dabbo qaayimmo tunoono oogeet Doono Cenneqe Abbaa Gojjaami shalligichitone. Mikire kexo yesho qaawibe no waa beet mooyo amoone ikke mawaaqirona yaabemmo toonoone biyeran ba hin katamo. Silezi ikke mawaaqirona yaabiyemmo toonoone, quxuro gabinnitone, quxuxuro maach bi tune beeti qoodooch, qaxxaa'ooch guude taaton tookiqqi noochi kaattona no amma beeti qoodooch, oogeet mikire kexo yechemmo, katamo gabinnite, qabale mawaaqiron tookiqqi yesheqqi beet mooyo, mawaaqiro shuuniyo qaawihe qaxxaaye gooroche hin addise natona ibeet mooyon, yaw oogeet mikire kexo yesha dubbiye taato yeshe beeti ciire woche beshiyo qaawa qani. Diggitine kuxinoona tokki ibaariyoona, kitaamte diggitinoon xiishe qanna macce heeno, Oogeto tunon xallee dubbee diggitinoona milishee kooree kexo archiitam. Daakko betam. Diggitino ikka shoocho tunaba kitaamitoch bi kaachi beet heeno oogeto tuno archeehim. Ebindigenoona xallee dubbiyo diggitine shuunoch konjo immi shuunee bi beemon diggitinoona milishee kooree kechulleen oogeto tunom. Dubbiye daggoona diggitine shuuno barit gorooye konjo immi gaatana oogi shuunene beeto. Nabo yaw hin woqtoona she'i macco daggoch gamini diggitine shuuno qaawihe. Gamini diggitine shuunon wotta, diggitine kuxo baach tuniya nommon. Dish beet maccon ibariyoona, shalligoona bekkee beet irteena'on kettiyoona ubbiyoona diggitinoch konjo imiyet, doono tunet bi shuunemoch konjo ma'ano shuuna beet shuunena'o beetete. Lebiyo maach macco ibare'i shuuno qaawihe iya no gibenemmona, taato wotta maccoona tookki gamini diggitine shuuno shuuno qaawihe iya no gibenemmona. Abaabo shich konjo ma'ano shuune gaatana gaawa beet shuunon bariya shuuna no beet kaatena'one beetina'o. Labo shiche titoona shichoona no hamma beeto macce raggoch ginizaabertoon biichirton, ማለት biichi kaattoch gamine konjo immoon macco wotta bi gibenet likkommona, bi dammit shallige likkommona, desh bi raggoch beet irteena'on gorooche gorooche biichi waa beet moo beete. Agor natone boshin yeshiya shalligo yi beshetana, gijjona dege beet shuunena'on, shalligo yi beshetana gidona dege beet gamini shuunena'on shuuneton. No dubbiye daggoona ebko coon kuppet kaattoona, pooliso yi beshetana, dish beet milishe yedachon otune gaatana konjom shimitta balla hiya guttoch beddi milishena'on bariyoona. Ebosh raggoche shirta balla shicho edambe milishena'on andiroona ceeneta'on taajoona gamini gore harchiyon imoona. Bonokshoch shire dambittinon oge bon shammemi belleetton otune gaatana qannayoona kuppet shuunon shuuna no hamma beeto beete. Damba no hammoona poolise kuxon otune gaatana gogoona yecha kocon gamnona tacha management kaattoona desh kindiyet gamini shuuno bi shuunemmoch oget shuuno shuuna beetone beet gibeno ne tawaana beeto. Ebiyo maach poolise gaachitine toommocha beet shallige shappono tiicha ወደ aragute akkabaabooch አገልግሎት መስጫ ማዕከል na'on no shuuniya beetina'o beete. Ebi አገልግሎት መስጫ ማዕከል na'o kilaastere daqqoono shuunee beetina'o beete, xugge daqqoono shuunee beetina'o beete, and katine gooroni diiremoonone beet shalligone tawaana beeto. Labiche titoona macco diggitinoona katine'i, macco diggitinoona yeshe'i bi waa beet hinneena'on barit gorooye konjo ma'ana no waa beet hinneena'o beet daggocha beet tolleena'on otune gaatana gayoona shee beet moon xa'on bariya, bogoona shee beet moon xa'on bariya, no shuuna beet shuunena'o beetete beet shalligone tawaana beeto. Kooree kechulleeno daakkoona, diggitine shuunoche ikko tunet sheeraalli bune giixon echiyoch konjo ima shuunee beete itonam. Bune raggoch shuunee beet shuunena'on, diggitinoona shee beet shuunena'o gogoona fattashoon qaawiye. Investero aabchine binna binna ikkotte beeto. Bi raggoch beet nedoona taajet shuunechina'o beetete, gore utti taaje shuunee beetina'o beetete. Eboshin aabchine bonshi dabbi beeto. Gayon bonshi wokkiyoch geddi beet giicho amone bi shaahi beeto. Desh beet, bonshi dani bede kutinona bonshi dani beet hinno amone bi shaahi beeto, i beet moon. Inditinoona echeton. Aro e maach sheeraalli bune giixone shee beet mooyo no dubbiye daggoona anno boga gamini shuuno shuunet none. Baach tuniya no moone bi aaf beet goorena'o daggocha shuunee beeto tunetana. And gin buno shooye daqqoona biich beet gatiyoche kotti gaatana. Akkabaaboch no hammoona wotta biich beet ikonomina ishet kaattoche kotti gaatana. Amshaahon yiichi hanaach bari'i shuuno no qaawi i beet moon dubbiye taatoona gogoona yibbaate beet kaattena'o beete boiche kotta ana, higge woxxe woyina sheeraalli bune giixone shee beet mooyina'on. Konjom and shiichi buno shaagam bechi bugetana. Ginizaabon gamichi sheeraalli giixechina'on gubbi wocho qaawi beeto betnet godoch. Illa ebin no immoona diggitinoona shee beet shuunena'o gamicha shuunemina'one beet moon damba gibena no ato moon ando hinichana macco tiiji beeto bichi kaattonane. And wodder totne ibekke beeto gayoona shee beet moon. Gayoona shee beet moon wotta, kuxo hakkemoch gogoona dubbeno no mashaamit moo beete. And hinich no hammoona wotta hinich beet wofasheena'ono gogoona no mashaamiya bedde mooyina'o beete, ando mashaamane no beeto. Diiddaaren ono mashamiya bede mo beete, ando mashamane no beeto. Aro yebeshetena, in akkababoch beet katine akkababoch investor ona, dimbero dane beet xuggen ona, no mashamiya bede mo beete. Ubbi ona kice wullit no bira am gaatana, gayaddon ketti yemmo none. Shuune beetochi yaddoon gamicheemmo noone beet moon, gogona ech anoa beet moo beete. Buno ikke kuxochi gaanno baachi toonone iti koore gach hulleeno bune gibra hayloon neechona kuphe dabbo giibeto toonoono shalligichitono. Bunoyi beet mooyo ikke ash gaanno toonone, hizbe gaannoone. Bunoyi beet mooyo ikke akkaabaaboona woy ikke akkaabaabe gaanno toonone, shoye gaannoone. Aro yebeshshatena agete gaannoone bunoyi beet moo ikke akkaabaaboch kotiye qayon akkiyon ikke akkaabaabona wessana neecho qayon akkiyon. Ebich bunoch no imma beet moo deshinicha beet qabalo, kinicha beet qabalo, konjo mi'ina, 7och, 14och, agenoch, wochach noona qoppe be are daggoch wa igayona samarraye beet noon, bon shikishemoch konjo mi ishunu qabe beet, wocho beet. Arowe maach no dubbiye daqqoona, polise teqoamona, katina ano shuuna beet moona obeet katine gooroon, koonjoy miyeet, barit kaattoona gibrayilon neechiyeet, ish katamona barit kaattoona tsaxitee gibrayilon biqelloona geton. Baroon daakkaanommon, tsaxitoona koceet komiitoon neechiyeet, xumoon areddoono koonjo iche getana, dega dabbo giye minnoon mashaamiyammonoone, ibinootta investere no boon shakki miiqqommona, boon shio katini yede goyimi beetena, katichi yo boon shu beetena, gaayon, innaton wokkeemmonoone beet moone. Toccit baajete naatona dubbee daqqona kobereet yeeye meeshoon koonjoo imona wochiyee shuuno gaawaatiyoon Canni dubbee qeejjo architam. Dubbee inde qeejjeshino doono Terrefe Gabra Maariyaam dubbee mikire kexo gaddita 4ne gude 12ne naate 43nne kote injocha boo gidditi rippoorte xaphona dubbee daqqona ibaariye diiddaarena'ochi hidde bosho gadoch yameetooche 14 diiddaarena'ochi oodito gimon biritona. Ibaariye kuxona oodite gaace imo nati yamo 16 diiddaaroch imme monoona geta yecha ina 14na'och oodite shuuno shuunete. Diiddaarena'on inspekshine gaace imo nati yamo 16 tunammona 11na'och eb gaaco imoch hakkeete. Inspekshine degoona dabbo gedoye daakkona ooditona danem shimon phiroona 254 humoye dambe gijjo dano hakkiyon gettitona. Dubbe daqqoona beet yeeye meesho 2 miliyoono wochiyoch yama 3.28 miliyoonoye dambe gijjoon wochiyo hakkeyon gettit inde qeejjechino baajate naatoch goyoch gaaccem 635 kuntaale NPSona 271 kuntaale yuuriye yeeyon giddiyo hakkeyon bo riippoortoona malletetona. Ooditoona 2017 maaree naatooch danamme shimo danemone geta yechete yamoon ciinnimmona 130,000 birawoo tunammona 254,767 birawoon dano hakkeete. Shimo danem diiddaaro geta yechato awuddoo tunammona yamoye damba gawaate. Bare idoon ciinnimmona wochiyooch yechate yamo 2 miiliyoono tunammona 3,282,762 birawoo wochiyooch hakkeete. NPSB gette beet yeeyo woye madabaroon giddiyoch yechat yamo 687.5 kuntaalo tunammona 635.75 kuntaalo woye 92 kishoon giddiyo hakkeete. Yuuriye yeeyo woyena yuuriya madabariya gette beeton giddiyoch yechat yamo 305 kuntaalo tunammona 271 kuntaalo woye 88 kishoon gawaato hakkeete. Inje qoodechina'o riippoortoon xephiyoona echena'ona qoyitana'on tiijjitina'o tunammona goye shaahena'on qoophon xepho tuniyona maayi aafena'on gaacho qaawummo tunon shalligichitete getona hanon qannayitoono Shunawo Fitsum Tashoomina. Ogesna'on ashicheet Kafi televizhine dabbechina'o taanach Kaf televizhinoche qannit hanena'o tosh dabbi be yaksna'on shaayete hanena'on giddabe yago gedditota ante nef qatane echeno aade qannayinona tookki gallaami yago diggo.